Parèy qu'è francès. Ây, dins cès cwate frases-là, oyi. Mins quand min.me, li cwatriyinme frase, i gn-a ène pitite difèrince avou l' francès, dins l' vièbe dèl fraselète. Mètans, li pronom « mi », c'èst qué djin ? C'èst « dji ». Èt li vièbe « èst », c'èst qué djin ? « I ». « I », li treûzyinme djin, li rwêtant. Adon, i gn-a ène rîle è walon. Li rîle, c'èst qui li vièbe dèl fraselète aloyîye au nom èst todi al treûzyinme djin è walon. D'abôrd qu'è francès, cisse frase-là s' dîreut : C'est moi qui suis le maître, le chef. Adon, « suis », c'èst... C'est moi. Li prumî djin. Ây, li prumî djin. V'loz lîre li frase d'après ? Ây, c'èst l' soçon qui dji r'passe mès lèçons avou li. Lès treûs prumîres frases, c'astot « qui » è walon èt « qui » è francès. Mins vêci, li « qui » è walon, comint qu' ça va èsse è francès ? Avec qui je révise. V'loz lîre li frase d'après ? Ây. C'èst l' pârti qu'on a vôté po. Oyi, là ossi, ça n'èst nin l' min.me pronom qu'è francès. Comint qu' cisse frase-là s' ratoûne è francès ? Pour lequel on a voté. Li dêrène frase. Li p'tite tchambe qui dj'î dwârmeu, c'è-st-on cafarnayon. Adon, è francès, li troke « qui dj'î », comint qu' ça va èsse li frase ? La petite chambre où je dormais. C'èst po ça qu'è walon, on va lomer ci « qui »-là li « qui » mo sièrvant. Pace qu'i sièv à branmint dès-usadjes, d'abôrd qui l' francès è saquants pronoms difèrints. Ây. È bin, là ène bèle lèçon qu'èst houte. Ây. Dès pasquèyes, ça c'èst nosse vèye. Çò nosse vôtèsse, gn-a-st-on dès-èguènces. Po div'ni bèrdouchis, ça c'èst nosse vîye. Çò nosse vôtèsse, gn-a-st-on gros mouv'mint d' cèsse. Dès pasquèyes, ça c'èst